تو ناکو جان، جلدی کن، روپ صفا کنی، میں کدا کہتے، سیٹ کہتے، جمادار نہیں، شنکا خبر کن، زہر گری میں سرا۔ ارے، یہ سیٹ موبائل ہے، شن دے یہ رن دوزی۔ یہ تو حال دیا یہ۔ من یار نہ دیا۔ ماں کو یہ ماں یہ دیر گئی، جمع میں جمادار نہیں، نہ، من چی مردمی نے۔ نام نگرے تو اڑا؟ نہیں، نہ، چیز کیا؟ آؤ، ہاں۔ سب چیز اسی، جیسے نام نگرے، ناکو۔ نہ، نہ، ہیچ نام نگرا، ما چونکہ صحیح نیوں۔ آؤ، کی واچے ابری۔ شرے ناکو جان، تو جلدی کن، شر روپ، جلدی کن، صفا کنی، سیٹ کہتے، ایسی دپ کمبتے، واش نہیں کہ دفعہ پل پوسی۔ شر روپ، شر صفا کن۔ سورے شما۔ السلام علیکم۔ جمادار، ما وتی گوشی ہمدا نشموشتا۔ ما نہ واجہ، ما نیتا۔ شما ندیتا؟ ما دل ندیتا۔ جمع منی گوشی گاریں۔ اے نہ، ما ندیتا۔ تاؤ ندیتا ناکو؟ من دیتا جمادار کیسگیں۔ نہ، جمادار بارے چچو سال میں ناکو۔ کہ تو اشکا الزام جنے، یہ خبر دیگہ مکن، کار والے من اشی سرا اعتبار ہے، تاؤ ندیتا؟ باور کن، جمادار کیسگیں۔ بابا، جمادار کیسگا نہ ہے نا، ما اشی سرا اعتبار ہے، من انگو انگو۔ یہ نہیں؟ یہ تئی کیسگا چی کن؟ اے، واجہ۔ اترا کلام، تو وتی دوزے کہ تو منی گوشی دوزتا کیسگا واجہ، کتا؟ منا ہچ میاد نیست، منا ناکو آ گوشی واجہ موبائل شے دا یہ، برو زیر سے۔ بابا، ناکو سادے، ناکو چی مردمی نے پہ تئی کار، تو انچو سال منی جمادار بیت دگہ۔ گانے سیٹ، ما شر مردمی، منا کو دوزی ہے۔ تیرے مور کی شادی۔ برو تو دگہ پر میا کارا۔ سوچ ترا۔ باندا بیو، وتی حساب زیر، دگہ پرے نیا ایدا۔ ناکو، مرچیگا بعد منی نمایندہ تو ایدا۔ تو منی جمادار ہے۔ مہربانی واجہ۔ آو، مہربانی۔ تو ایمانداری ہے۔ مہربانی، اللہ یہ چچو سال ہے منی گورا تو بزا دوزی کم با۔ من دی دوزی۔ آو نا، شر تو نی اشاش تپاکا کہ باندا بنا کائے کارے بند، بلی برابر کشے درے اون دوزی میں۔ انشاءاللہ، آو، یہ انچینی ہے نا۔ آو، کارا کہ اوتیگا۔ خیر بگری۔ انچو زیرا بجناں، آن جمادار منو، شو وتارا ایدا جمادار کتا۔